Kita coba ba live di Nur Aulia Tuna, eh. Oh, TikTok itu. TikTok. TikTok itu. Bukang. Kita pe maksud kita mau coba ba live di Nur Aulia Tuna. Iya, waalaikumsalam Rizal Harun. Ah, gatal sekali, ya Allah. Eh, tante, kenapa gak live TikTok? Iyo, kan banyak jadi pertanyaan. Apa itu? Padahal kita so bilang-bilang dari awal pa dorang, kita pe TikTok lagi dapa beng selama 1 bulan. Karena Tante La memperagakan bunuh diri di TikTok. Uh, kasiang. Itu kerudung, kerudung dari MS Glow. Tante La bilang, "Guys, untuk kalian, kerudung ini juga bukan cuma dipakai untuk di kepala, bukan cuma untuk dipakai di saat memakai jilbab, ya. Kerudung ini juga bisa untuk memakai untuk," kong Tante La kasih tutorial di patung, kong Tante La ada ika de pe leher. Ada biking sama yang tutorial bunuh diri. Ih, kong dapa beng pe nene moyang 1 bulan. Uh, kasih ko sana tapi endorse, endorse. Tapi yang di situ Tante La pe endorse, endorse, ya Allah tuh. Tante La pe endorse. Yang ade dulu, ay. Ih, siapa nih? Ade, ade. Uh, kau dapin orang pe paket-paket endorse ini belum ta live live. Uh, kasiang so talalu banyak Tante Lala pe. Kiapa dia bagitu, eh? Takage. Uh, bae-bae itu dong ja bilang bae-bae jilbab. Pake di kapala, so pake ba tutorial akang bunuh diri, bukang dapa beng pe nene moyang. Skarang Tante Lala bulum ba terima live endorse, cuma boleh ba video review no Tante Lala. Kong tatamba lagi Facebook yang satu yang banyak followers, pe mar kong dia blokir selama 1 bulan. Ih, kita bilang tape soe dang, kuda-kuda sangat kong napa ni endorse menumpuk. Tante Lala Aswati umroh, kasiang. Ternyata ni Aswati ini dia so tau kwa. Dia so tau, cuma dia batanya supaya mo buat pengakuan. Uh, kasiang, eh. Dapa beng di TikTok. Bagimana Tante Lala so pragakan bunuh diri kong dapa beng. Padahal ada jaga-jaga supaya Rafa nyanda mo bamuncul. Kan di TikTok itu nda bisa ditampilkan anak kecil. Tante Lala mo jaga Rafa mo bamuncul. Aduh. Mar nyanda dia bagia di bunuh diri. Huh, kasiang 1 bulan nimbole. Tante Lala, Tante Lala kase akang kata-kata dang for kauleng pang bajulus. Aduh, kasiang, eh, sapa ini yang jaga pang bajulus no, wa? Sudah cuma namanya cemburu itu. Ma, sapa pe oto itu, kang mama? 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 Ya. Mama nyanda mo dapa dengar, kita heran, eh. Kita so pangge-pangge nyanda dapa dengar. Mama dapa dengar? Eh, kasiang ati, olo. Kita so dari tadi kan ada lewat tadi tuh, kita ada batanya sapa pe oto itu. Maksudnya sapa pe oto dapa lia rupa sama deng so. Ih, so bagitu depe model. Iyo doi Aswati, nasib-nasib. Iyo, so bagitu, kasiang, salah-salah. Cuma 1 bulan tuh. Cuma 1 bulan, nda apa-apa. Yang penting apa endorse so menumpuk pa Tante Lala ini, komang. Hah? Kiapa Rafa? Mano, jang dulu pigi, Mano, Kak La mo suru se tinggal ade dulu. Ini setang ini dia ada bilang ka sana. Ini setang ini biar so abis makang, mo makang ulang. Nyanda masalah sih dia mo makang ulang, cuma yang ada di situ jo makang setang. Ngana mo suru bibil, ngana mo suru bibil ayam apa maksud? Beso supaya mo mulai ulang dari pertama ngana makang. Ini so malam bagini. So malam bagini tu mo ba. Udah ada ayam. Ini setang ini memang kita mo ramas kata mo putar kamar di leher. Nga pi tangka jo tu ayam sana ya, tu ayam ya baba jalan sana tu orang punya, nga pi tangka bilang mama yang suru. Pi cika sana di leher kong pi ceke jo sana, pigi jo. Kita heran dia ayam, biar so abis makang, eh. Mo bili kamar kalo langsung ceke boleh. Eh? Pas kutu nyerap makang, mama bilang, "Eh, kurus." Pas kutu makang, bukan masalah kurus. Bukan masalah kurus, setang. Kita ngana selalu bangana bagitu, eh? Kita makang lagi, bilang lagi. Pas kita makang dua kali, ngana. Ini setang ini dia. Kalo ngana mo langsung ceke, nyanda masalah. Kalo lagi cuma mo, kalo cuma ngana mo isap-isap tu depe tepung, lebe bae ngana pi bagoreng sandiri jo setang. Eh, biar baru abis makang kasana ini dia. Hah? Mama tau manyanyi Kota Manado. Tadi tau. Kan Mama dulu penyanyi. Kasiang dia. Sudah jo setang, eh. Mana itu? Selamat ulang tahun, Tante La. Eh, sapa ulang tahun setang, ah? Kita heran tau sapa ini yang ulang tahun. Babila main Tante Lala ulang tahun. Tante Lala bagi lipstik boleh, oh, kasiang. Kita heran napa lipstik sih pa Tante La cuma 15 ribu, kong ngana nyanda mampu mo bili, ah? Kong ngana nyanda mampu mo bili? Ya, mari jo yang so mo pigi, yang so mo ujang. Pas siap-siap jo. Ada, pas siap-siap mana kita. Iya, ada. Pian, kase taru akang HP di situ, Mano mo pinjam HP ni setang ini. Kita hera ada HP mo pake-pake ba ini akang, eh, ini. Hih. Sinti kalau masa dulu. Ya sudah aja, taru baja munu ngana setang. Uh, Tante La kata-katanya kah buat suami yang pegang HP terus, uh, kasiang, eh. Alhamdulillah, wa syukurillah. Tante Lala pe misua ini, Tante La pe paitua ini, so nyanda pegang HP, guys, ya. Jadi kalo untuk ngoni pe laki yang masih pegang-pegang HP, aduh, ana nintau, pokoknya ngoni urus tu sandiri, ah, ngoni pe setang-setang putar di rumah, ngoni urus tu sandiri. Yang penting Tante La pe setang basar di rumah, so nya aja pegang HP. Suka mo dapa 501. Suka mo dapa 2,7 do, eh. Tante Lala pake apa itu kening, ah? Pake apa? Pake susuk, sayang. Guys, oke, sudah dulu, eh. Torang mo jalan-jalan dulu. Mo ba indehoi, indehoi, dan, eh. Oke, guys, bye-bye. Jadi yang tanya Tante Lala di TikTok, aduh, kasiang Tante Lala di TikTok, so dapa beng. Sudah jo setang ini sana dia tidor, eh. Eh, sementara mimpi indah, sudah jo. Oke, guys, bye-bye.